Nane pa buat video pa talu'i. Makin miro. Nai si ma si be. Belum deh, enam kawan, satu kawan. Ada banyak informasi, seleksi aja. Biar terbahan. Mana biar kesadaran. Ngara sila romo lelo da gelanggang ke. Wara lelo ngara sila uncau. Alae, da Jaka Mandala na ndede wali ba. Krisna na ndede ba. Persis. Tabra bila ratu. Maki ba talu. Ti, laina, laina ndake lokasi biare. Kan pe kanai si to'i si pen anu. Na karasu kan baju tak karo. Tahu tak? Alae ngeri pala losa ya.